Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, hala day ni go ga goy nda WhatsApp, video wane ni wane no. A ga hin ga te susubay ni hinne ra ma bi ga tun ya-cine, ni ma ka ga sabandi i na ni daŋ groupe ra wala hari kaŋ ga ba yaadin. Haya kaŋ ga dooru mo, borey kaŋ na ni daŋ groupe ra, ba boro fo lamba si ni se. Ni mana ba boro fo lamba gorandi ni wane portable ra, amma ni ma ka ga sabandi bora ma ni daŋ groupe ra, ni si bay boro kulu kaŋ no. To, insha Allah, iri wane hunkuna video ra, iri ka ga cabe araŋ se kaŋ boro kulu kaŋ sinda ni lamba, ba bora gonda ni lamba no, boro kulu no si hin ka ni daŋ groupe ra, da manti nda ni wane yadda, insha Allah. Hari sintina kaŋ ni ga te, da ni ba wo-din te, sohõ mate no ni ga te, ma furo ni wane WhatsApp ra ya-cine. Da ni furo ni wane WhatsApp ra ya-cine, sohõ ni ma naan ne beene tombo-tombo ize hinza din. Da ni naan beene tombo ize hinza din, ma ka nangu kaŋ i daŋ ni se paramètre, ma furo ni wane paramètre ra. Da ni furo ni wane paramètre ra, sohõ ni ma candi ka nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se privacy, nangu kaŋ clé izo din go no, ni ma cliquer. Da ni cliquer a boŋ, ni ma candi ka neewo nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se groupe, ni ma cliquer groupe boŋ. Sohõ da ni cliquer groupe din boŋ, ni ga di fizaga hinza go noodin. Sohõ ma candi ka, ma ka hala ganda wana boŋ ya-cine. Da a ka ganda wana boŋ, mate no ni ga di? Ni ga di ni wane lambey kulu marganta ga ka ni se. Da ni si ba boro kulu ma ni daŋ groupe ra, kala da i na lien samba ni se, mate no ni ga te? Guna ne haray ni ga di to sorro ize hinza fo go no, cliquer sorro ize hinza din boŋ, ma ni lambey kulu marganta cocher, kaŋ boro kulu si hin ka ni daŋ groupe ra, kala day bora na lien samba ni se, ni ma cliquer ga furo a ra. Sohõ ni ma ka ni ma naan ne gudda ya-cine. En même temps da ni te a se yaadin, ni na wo-din banza, boro kulu si hin ka ni daŋ groupe ra, kala day bora ma lien samba ni se, ni ma cliquer ga furo a boŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, da video wane kaanu ni se, a na ni tonton, ni du a ra beeri, ma si dinya nda like yaŋ, da ni mana abonner ga, ma abonner ga, ma video partager ni wane ɲa fo siney se, ngey mo ma du ga du video wane nafa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.